Cilo Valenti, cantante fantasista, esce dalle file degli attori di cabaret degli anni 50 e 60 al Lido di Venezia. Artista versatile e brillante, passa con estrema facilità dal teatro leggero alla presentazione, showman televisivo e radiofonico. Dopo una parentesi artistica dedicata agli spettacoli per bambini, famoso il suo Ciuffettino, interpreta personaggi veneti come Nane Busonel, Gigio Anguria, la signora Petronia, Bepi Stramasso e altri, ottenendo un buon successo. Stasera, per il cabaret, vi propone Ubriachi si nasce. Signore e signori, Cilo Valenti! Viva el vin, no xe vero? Me piaxe el vin, me piaxe el vin. Siora Sanse, a xe debole de suste, poareta, ma se ricorda che chi che ga inventà el vin al paradiso el xe vicin. A magnar gaudemus, a bever exultemus, a pagar sospiremus. Xe ormai risaputo, cari miei, che imbriaghi se nase, altro che storie, altro che storie, se nase imbriaghi, se nase. Io, per esempio, discendo da più generazion de omini e done, che durante la loro buona o mala vita i ga sempre bevuo vin. Mia siora mare, poareta, quando de mi a gera incinta, ea beveva come minimo 5 litri de vin al giorno. Ora, adeso devento inteligente. Ora, secondo la scienza, il 50% di tutto ciò che beve la puerpera, no, viene assorbito tramite il cordone ombelicale dal bambino, che vive e si nutre all'interno dell'utero materno, non è vero? È vero, eh? È vero o no? Sì, cari, sensa saver, mi me sorbivo 2 litri e mezo de vin al giorno. Imaginevu a quea tenera età che rasa de bae che ciapavo. Par chi che no conose el venesian, bae vol dire ubriacature. Andavo a spaso par l'utero a tomboloni, magari cantando: "Siora mare, a xe debole de suste, poareta, poareta." Ogni tanto mia siora mare a ciapava e man de mio sior pare e posandole su a pansa ea ghe diseva: "Senti come che el puteo se move, senti come che el bate, el xe pejo de ti quando che ti vien a casa imbriago." Bevevo el vin ciuciandolo dal cordone, adeso invese lo ciucio da a cana de la damigiana. Vedé come a distansa de ani la storia se ripete, porco cane. L'altro giorno iero in autobus a Mestre, parché a Mestre se ti xe imbriago duro ti va ben, se ti xe imbriago molo ti va a finir soto na machina. E alora go ciapà l'autobus che gera pien de gente, e de fronte de mi gavevo na dona che me vardava, so, e a me vardava co un'aria, co un cipiglio, come che a volese bastonarme. Cosa ga, digo, che a me varda? Intanto mi ghe butavo el mio fià, che gavevo bevuo un poche de ombre, sul viso, e a un certo momento sta qua me varda ancora e mi ghe go dito: "Cos'hai da guardare, ciò, brutta?" E lei di rimando: "Stia zitto, ubriacone." "Ma mi doman me pasa." Go lasà a dona bruta co tanto de naso, anca parché in fondo, vicin queo che guidava, go visto che ghe gera ea Sanse Gardo. Ea Sanse Gardo gera una vispa ottantenne, un tempo amante di Bacco, ora me pare che ea sensa fisa dimora. E ora me faso largo tra ea gente che sigava, dove vol andar sto qua, tuti astemi, nervosi, e finalmente go trovà a Sanse, poareta, asada in pie, appoggiata ad un bastone che par el nervoso ea bateva sul pavimento a ritmo del can-can. Un giovanoto che gera vicin sentà, infastidio forse dal bater del baston sul pavimento, ghe dise: "Nona, se sul baston ghe metesi un gomin, a faria manco casin." E a Sanse, de bota calda: "E se quel beco de to pare gavese usà el gomin, ti no ti saresi nato e mi saria sentada." Ma queste le robe che sucede. A mi xe suceso in vaporeto, l'altro giorno, ciapo el vaporeto a Venesia, go sempre bevuo che do tre ombre, e me sento, ciò, di fronte de mi ghe gera un bel toco de fia, ciò, po ti vedesi, co do tete, insoma, na roba al fulmicotone, bea de viso, ciò, e mi a vardavo, ciò, gera proprio sentada di fronte, a vardavo, a vardavo, e vardando, vardando, son ndà zo col sono. Orco can, come go svejà, no te vedo di fronte de mi sentà na vecia bruta piena de rughe. Orco can, go dito, quanto xe che go dormìo? E cusì mi ve go spiegà parché imbriaghi se nase. Dopo voialtri fè queo che voè. Mi me go ispirà da mia siora mare, che gera na brava dona. Qualchedun diseva che mia mama gera na pora ignorante, e mi invese so che l'animale più ignorante xe a gaina, parché a ga tante pene, ma no xe bona a scriver. No se pol dar de l'ignorante a na dona che ti fa simili discorsi, i dise che el vin xe na droga, i vol confondere aque, bea questa. No se pol dar de l'ignorante ad una dona che se una volta una forestiera ghe ga chiesto: "Scusi signora, questa pianta vicino al monumento ai caduti, sa dirmi se appartiene alla famiglia delle cucurbitacee?" "No, siora, appartiene al municipio." Ad un cronista televisivo che stava facendo un'inchiesta sull'inquinamento a Venezia, disse che in laguna ci poteva essere un granchio drogato, un gambero cirrotico, un cefalo spompato dall'acido cloridrico. Vi pare niente? Diceva bene mio cugino Gigio Cacari, detto Cirrosi, che mia mama, che gaveva tute le carte in regola par deventar deputatesa, xe stà el vin a rovinarghe la cariera. E cusì, par colpa de mia nona, che teniva el scheletro in sofita, go sbalià el tema che la maestra me gaveva dà par casa: "Parlaci del ministro." El ministro xe el fradeo del minestro, xe el marito dela minestra. El ministro no se magna, el xe lu che magna. El ministro el ga un grande gabineto co altri ministri più picoli de lu, che i se ciama sotosegretari, e tuti quanti fa i loro bisogni nel gabineto del ministro. Qui xe pien de carta, nei altri gabineti no ghe xe mai la carta, le vengono, no ghe xe capità, porco can. E el gabineto del ministro xe a Roma, se ghe scampa, el va in ostaria a Mestre. A Venesia i gabineti dee ostarie xe sempre roti, cusì se el ministro se trova a Venesia, se caga doso. Orco cane, el ministro no va confuso con el sindaco. El gabineto del sindaco el ga i consilieri che i te dise come ti ga da far, però el xe sensa bidè. Vicino a casa mia ghe abita un sior che una volta gera ministro sensa portafoglio, cusì par magnar el xe ndà a robar e el xe finìo in gaera. In galera non ci sono i gabinetti! Mio padre dice che ci sono i cessi, e allora i ministri hanno i gabinetti, noi invece abbiamo i cessi, capito? E adesso, cari amici, mi ve saludo parché ve laso al Cilo Show e cosa ve digo? Ah, questa volta ve parlo in italiano. Anch'io con i miei amici qua vicini de mi gabbiamo fatto quello che gabbiamo potuto. Ah, che bei tempi, ciò, quando a Venesia se sentiva i morosi che diseva: "Nina, d'amor me consumo, de basi m'ingrumo el fondo del cuor." E adeso invese: "Nina, vien baso, xe vegnua su l'acua. Dai, movite, insulsa, se bagna tuto! E porta i stivai che so za a moge!" Eh, el mondo xe cambià, ciò, e cusì sta Venesia. Tuti dixe che a sprofonda, i o scrive sui giornai, i o dixe pa radio, invese a xe sempre qua, e i voria qualchedun che a sprofondase. Sì, che gavemo vuo un fià de acua più alta del soito, ma par el resto a tuto ghe xe rimedio. Certo che quei che abita nei piano tera come mi, sa, no ghe xe miga da star tanto alegri. L'altra note, ciò, me ocoreva un bisogno, ah. Meto i pie par tera, no me sento tuto bagnà? Oh, vusto vede che so ndà a finir dentro un bocal? Po invese inpiso a luce e no gera l'acua alta che filtrava da soto a porta? Ma ste scene noialtri semo abituai. Pensè che, co xe el mese de otobre, toemo 5 chii de sardee fresche, e metemo su un vaso soto el comò, in primavera e trovemo bee che salae, e questo xe un vantagio de l'acua alta. Dal dotor ghe ne sucede de tuti i colori. Mio amigo Toni, ciò, el va dal dotor col mal de pansa: "Dotor, dotor, tuta stanote che go mal de pansa, el me visita." "Vien qua, vien qua che te visito", ghe dixe el dotor. Ghe tasta a pansa: "Ma benedeto fio, ma ti gavarà 10 litri de acua nea pansa, ma quando che ti va fora de casa ti, ti o meti el tapo sul bunigo?" A casa, ciò, co se ese, e co se eseva na volta, se usava bagnarse el deo pa girare a pagina, no? Invese adeso no serve altro, basta meter a man fora da la finestra, se tocia e se volta a pagina. E na dona, ciò, che gera par strada, che traversava co l'acua alta, a un certo momento ea se ferma, ciò, parché sta acua ghe ndava dentro i stivaoni, ea gera più alta del senocio, ea se ferma tuta impaciada, e vede un sior che pasa e ghe dixe: "Paron, paron, me la vedo bruta!" "Eh, siora, se la vede bruta, no a staga a badar che xe el rifleso de l'acua mosa." E alora, sa, l'impiraperle ga cambià mestier, ciò, no impira più perle, la ga cambià, parché adeso co l'acua alta ndava a finir che impirava caragoi. E i vaporeti, po, adeso i xe più pieni de prima. Ah, se sta strucai, strucai che no ve digo, ah, parché i ciapa tuti, i ciapa forestieri, i ciapa turisti, i ciapa i venesiani, che na volta i ndava sempre a pie. Insoma, ciò, l'altro giorno che gero strucai, gavevo davanti de mi na bea siora, ciò, e a gente che me spenzeva da drio, e mi che me fracavo su sta siora. A un certo momento ea se volta, patapifete, ciò, a me dà un paton sul viso, e a me fa na ganasa rosa. Tuta la gente che me vardava coi oci spalancai, mi che gero tuto pien de vergogna, ciò. Ad un certo momento, ciò, penso, digo: "Ma quea siora, par cosa xe che a me ga dà cal sciafo?" E salo par cosa che a me ga dà cal sciafo? Ciò, a un certo momento, ciò, me vien in mente che gavevo pena tirà el stipendio e gavevo tuti i schei rodolai in scarsea. Ciò, e ghe digo: "No vojo miga pasar par feso, mi, sa. Siora, ea varda, sa, cosa credea? Qua go i schei rodolai in scarsea parché go pena tirà la paga, benedeta." "Ah, sior, el me scusa, sa, mi pensavo n'altra roba." "Eh, lo so che voialtre done..." Beh, comunque tira avanti, tira moa, tira altra, che mo semo deventai amighi, ciò, e se incontraimo tute e matine, ciacoraimo, e sempre bei strucai. Cusì, verso la fine del mese, ciò, se trovemo n'altra matina più strucai del soito, a un certo momento ea me varda, ciò, soridendo, e me dixe: "Paron, i ghe ga aumentà el stipendio, ah?" Le boteghe de scarpe, adeso a Venesia, no xe miga più scrito calzoleria di lusso, no, xe scrito stivaleria da mare. I vigili del fuoco i xe deventai i vigili de l'acua. Ah, i te fa la multa se ti movi acua caminando, sa? Ciò, l'altro giorno me ferma un vigile e me fa: "Signore, 5.000 lire de multa parché lu moveva l'acua caminando." Ciò, mi che voevo risparmiare la multa, ghe go: "El senta, el varda co chi che el parla, sa, parché mi so el nevodo del questor." "Ah, vara che combinasion", ciò, me dixe el vigile, "anca mi so el nevodo del questor. E ora, caro cugino, cosa fa, concilia?" Sì, ma ciò, adeso no xe gnente, che gavemo la Commissione per la salvezza di Venezia, ciò, che xe alcune vosi, sa, de che vosi maligne che la ciama "Ea Baraonda". E dopo ghe xe anca, ciò, el dotor Cavallo, che xe el capo dea comision, e xe ndà a Roma a parlar coi ministri par la salvezza de Venezia. E un giorno che el tornava da Roma, che ghe gera pien de gente, ciò, che lo spetava a la stasion, se ga avisinà un giornalista e ghe ga dito: "Signor Cavallo, signor Cavallo, cosa le ha detto il ministro per la salvezza di Venezia?" E el signor Cavallo: "Campa cavallo che l'acqua cresce!" Nel mese de novembre l'acqua crese, tuti a Moge andemo qua. Col vento de siroco che vol poco perché l'acqua vegna su. Chi tira su e braghe, chi camina co e scarpe e calzina. E chi sta piantelen, el ga el so da far, ga el leto che gaegia, co e careghe, tuto el resto incasinà. Vardemo l'acqua che caea, e acqua che crese, nisuni pol lavorar. Vardemo l'acqua che caea, e acqua che crese, col culo a Moge se va. I grupi de turisti, i se diverte, tuto i vol fotografar. Ah, yes, darling. I fioi fa manca scuola, i profesori in clase proprio no i ghe va. I putei se pisa doso, ma no inporta, tanto l'acqua porta el mar. Novanta trentasei, un ambo da risciar, i veci zoga al loto, co a speransa de a pension arotondar. Vardemo l'acqua che caea, l'acqua che crese, nisuni pol lavorar. Vardemo l'acqua che caea, e acqua che crese, col culo a Moge se va. E done co a borsa de a spesa e fa fadiga a caminar. A e ore che voria el careo anfibio, ma el xe ancora da inventar. Ancora se magna poco, magnaremo quel che già i xe vansa. Speremo che doman se posa caminar e i fasa cambiar tuto, no bisogna mai a sto mondo disperar. Vardemo l'acqua che caea, l'acqua che crese, nisuni pol lavorar. Vardemo l'acqua che caea, l'acqua che crese, col culo a Moge se va. Go apuntamento ae 7:30 co Marmota e xe quasi e 8 e ancora no'l se vede, chel fiol d'un can. Ciò, go za bevuo oto ombre par spetarlo, so mezo in ciarina. Vardilo che riva, senpre puntual. Ciò, gera ora, che xe un secolo che te speto. Dove ti xe stà? So stà in... Cosa che ti me fa dir! Ti no ti xe preciso! So mi che te speto in ostaria e ti invese ti sta in piasa! Cosa goio da far, se ti ga l'aterocrosi? Sì, come se dise, aterocrosi? L'aterosclerosi, ignorante, se dise, e bando ae ciaciare. Ma mi so preciso come el relogio de Mestre, che fa tic tac, tic tac. E ti te voresi dir che so come el relogio de Ciosa, che fa tichete tachete, tichete tachete, cusì resto indrio. Va', martufo d'un stramaso. So pena ritornà da na conferensa. E cosa gai dito de beo? Gai parlà de a rinasita del mezogiorno? I podaria far rinasita de a mezanote! Mi digo che xe da quando che Bepi Garibaldo xe sbarcà a Marsaea che go sempre sentìo parlar de a rinasita del mezodì, sì, insoma, del mezogiorno. Ti, ti te a fa e ti te a disi. So stà a na conferensa. In ostaria! E gavè parlà de Merlot, Pinot, Cabernet, uomini politici francesi, amighi de l'onorevole Baco. Lasime parlar, insulso d'un vecio tabacon. Te disevo che so stà a na conferensa dove i ga parlà de far de Venesia e Mestre do comuni separati, autonomi, martufo. Ah, me dispiase, ma mi so venesian e a costo de dormir su na peata vogio eser residente a Venesia. Pensa, pensa diman, trovarme su a carta din din di ta din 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 din. E a carta de cosa? E a carta din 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 din. Sì, come ostrega se dise, oh? E a carta din din. Se dise d'indandità, cretin, e no d'indindità. Va ben, insoma, xe lo steso. Mi disevo, verzer sta carta din din dan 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 da, din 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 da, insoma, e trovarme scrito residente a Mestre. No, sa, no me comoda. Ma ghe xe tanti problemi che noialtri che semo veci no podemo capir, ghe xe problemi economici, ghe xe problemi speculativi, ghe xe problemi de tradision. Cosa vusto che savemo noialtri? Ciò, bisogna naturalmente che prendemo una posision, ma no podemo far ste critiche cusì aperte come quee che ti fa ti. Cosa vusto spiegar cosa? Go capìo, sa, ti ti xe par Mestre, e alora mi te sigo: viva Venesia, Austria! Co ti no se ragiona, go capìo. Dato che ti a ciapi sto tono, mi te sigo: viva Mestre! E mi te rispondo: viva Venesia, mare mio! E mi te digo: viva Mestre! E mi viva Venesia! E mi viva Venesia! Viva Venesia, viva Venesia! Io son l'aristocratica Petronia, l'elegantona dell'antichità. Io per vestirmi spendo un patrimonio nella mia brama d'eccentricità. Mi adorno di pendagli e di culane, il che mi dà un certo non so che. Io tengo gusti ed ho tendenze strane e tutto il mondo s'occupa di me. Le fusacche di Petronia, le cravatte di Petronia, le mutande di Petronia e lo scialle di Siviglia che ho comprato a Ventimiglia, scandalizzo ogni famiglia, desto tale meraviglia che per pazza mi si piglia. E poi succede che se io mangio del catrame, tutti quelli che hanno fame se lo mangian come me. Petronia, olè! E so mi a Petronia. Gavevo capìo tuti che so una nobile decaduta veneziana, che go frequentà i grandi saloti de Venezia, e dopo, scarogna che gavevo, esto che me ga tocà andar co e popoane, e difati so stada parfin a Parigi, e a Parigi savè cosa che fasevo? Fasevo l'entraîneuse pa i veci pensionati su na casa, pensa che roba! Ma ghe n'ò imparà tanto. Dopo so tornada a Venesia che go conosuo ea Pina Spuacina che stava visin casa mia, quea na fortuna che no te digo. Parfin quando che ea meteva fora ea biancheria ea trovava sempre bel tempo, co metevo fora ea biancheria mi, varè, meschi, piova a catinelle. E un giorno ghe go ito: "Pina, ma come mai che ti ga sta fortuna che ti meti fora ea biancheria e no piove, e meto fora mi piove?" E ea me fa, co na voxe, sa, spuacinosa, ea me dixe: "Cara Petronia, mi go un truco. Ea matina co mio mario in leto che dorme, eora ciapo, eo scoverzo e vardo: se ga el pisellino spostà a destra, vol dir che xe bel tempo, meto fora ea biancheria, se ga el pisellino invese spostà a sinistra, vol dir che piove, no ea meto fora, e se lo ga drito che spiro che ea biancheria, sa." Ma va ben, no importa. E varè, mi so vegnua a Venesia da poco tempo, e go asistio a na sena. Gero sul ponte dei Sospiri e soto xe pasà na gondola co do sposi, gera americani, no? E el gondolier cantava, no me ricordo più che canson che el cantava, Venezia, la luna e tu, me par. A un certo momento ea dona ghe dixe al mario: "Questi veneziani sono veramente fantastici, loro cantano sempre nonostante che abbiano tutta la città allagata." Cosa vuoi, i americani xe fati cusì, però Venesia xe ea cità dei gati. Mi so vegnua a Venesia parché me piaxe i gati e me piaxe sentir i gati quando che i fa amor ea sera, nei mesi primaverili, a magio, eora ghe ne xe uno sora i copi da mi, che el fa presapoco cusì. Miau. Ti me a dà? E quea che xe daea parte deea cae, ea gata. No poso! Ti me a dà? No poso! A un certo momento el gato no ghe ne pol più, el fa un salto par andar da la gata, ma coe onge no l'à finì suea grondaia e sbrisa, va sbater in cae, el fa un svolo de 10 metri, e ea gata se afacia e ea ghe dixe: "Diavol! Ormai!" E adeso ve saludo parché go da andar dal avocato par ea causa che go co mio mario, che se gavemo asà, ciò. No semo gnancora divorsiai, però el me ne ga dito tante. Varda, e adeso ve faso sentir quante che el me ne ga dito, el me ga parfin ciamà bastarda. Ciao creature, steme ben! Me la ricordo fia, no la gera fiori e rose, na cotola sensa calze e a testa con le brose, la me faseva pena. In casa i gera in diese, ingromai in na cusina, co la sporta sensa spesa, mi gera un benestante, no me mancava gnente. Giutavo i poareti, i me ciamava conte, ma come tuti i boni. So stà tre volte mona, me so incastrà co ea, parché la xe tetona. Bastarda, ti m'à sposà par i schei, go mantenuo to pare, to mare e to fradei. Bastarda, ve go comprà na casa, vivevi un magazin, coi sorzi e pantegane, rosa ti xe de peo, ti ga el samoro nero, un diavolo par caveio, nata col muso roto, cresua in fondo a un gheto. Bastarda, ti morirà, bastarda, bastarda. In casa i gera in diese, ingromai in na cusina, la sporta sensa spesa, mi gera un benestante, no me mancava gnente. Giutavo i poareti, i me ciamava conte, ma come tuti i boni. So stà tre volte mona, la me faseva pena, sta toco de porsea. Bastarda, ti m'à sposà pa i schei, go mantenuo to pare, to mare e to fradei. Bastarda, ve go comprà na casa, vivevi un magazin, coi sorzi e pantegane, rosa ti xe de peo, ti ga el samoro nero, un diavolo par caveio, nata col muso roto, cresua in fondo a un gheto. Bastarda, ti morirà, bastarda, bastarda. Sa ti xe de feo, ti ga el samoro nero, un diavolo per camejo, nata col muso roto, cresua in fondo a un gheto. Bastarda, ti morirà, bastarda, bastarda, ti xe bastarda. Ti morirà, bastarda. Coragio, tosi, che el mal xe de pasagio. Bevendo e magnando dei boni bocon. Sempre alegri, bevendo pel bon. Avanti de sto paso, finiremo in preson. Matina e sera e mesodì. Saremo alegri tuto el dì. E se doman dormimo fin ale 10, saremo alegri tuto el mese. Svodando ponari per farse le spese, andando a gratar su la paga del mese. Nel primo lunario se contempla: se ricorde i bei tempi pasadi, quando se andava a robar i salami, i poastri e le galine, grata pro nobis. Dopo eser stai coti in tecia, rane in brodo, rane in brodo, rane in brodo. Se voialtri che gavè magnà tuti do, noialtri ghe ne faremo cosar 22. E se 22 no i basta, magnaremo bigoi in salsa. E adeso che ghe ne xe par tuti, magnaremo a facia dei cornuti. Stasera, doman, fin mesodì, faremo i mone tuto el dì. E se femo fracaso e bacan, finiremo tuti in manicomio a Mogian. Nel secondo lunario se contempla: lavorè, poveri mone, per ingrasar le nostre done, sfadighè come musi, grata pro nobis. Matina e sera e mesodì faremo baldoria tuto el dì. E chi no vol star in compagnia, o che xe mona, xe na spia. Nel terzo lunario se contempla: l'osio xe pare dei visi, la fadiga la mare dei guai, chi lavora xe come i cocai, grata pro nobis. El lavoro straca e rende l'omo bestia. El riposo nobilita e ristora. Rane in brodo, rane in brodo, rane in brodo. Pute, putei, magnar da mati, poenta e osei, lecarse i dei, coi poastrei, tromba de vaso come porsei. Nel quarto lunario se contempla certe femene come i porsei, più e xe porche, più e ciapa schei, ma noialtri se ne freghemo, grata pro nobis. Matina e sera e mesodì. Faremo bae tuto el dì. E se dormimo fin ale diese. Faremo bae tuto el mese. Do luganeghe co e verze in tecia. Rane in brodo, rane in brodo, rane in brodo. I omeni xe come i bacalati, più i xe duri, più i xe salati, ma se i metemo un poco a mogio, grata pro nobis. Me scoto, Dio onipotente, beato e luganeghe in tecia, beato el figà venesian, beato el bacalà vicentin, beato el tocai furlan, beato el salame rovigoto, fasioi de Feltre, segoe de Ciosa, tronba de cueo, sanità de corpo, che odor, fioi. Montagnana, ieri sera pioveva. Legnago, ieri sera pioveva. Feltre, ieri sera pioveva. Contarina, ieri sera coatina. Portuguaro, ieri sera pioveva. San Donà de Piave, ieri sera pioveva. Ciosa, el gato fusava. Oderzo, ieri sera spusava. Sacil, ieri sera pioveva. Pordenon, che provincion. Montebeluna, ieri sera pioveva. Vitorio, ieri sera pioveva. Conegian, coe bai in man. Osei e luganegheta, chi xe stufo de star in pie che se senta. Li proter dei, poenta e osei, magnar da mati, brontolar da porsei. El me ga sbrincià. Dentro el buso. Copa e vecia. Col flit. Svidà e gamba. De legno. Volta e carega. Col vaso. Tira e corda. Del ceso. Ghen, ghen, ghen. Ghen, ghen. Parabola del salameto. Cari fradei, se voialtri lo gavè più longo de noialtri, tageghene un tocheto, e deneo a noialtri che lo gavemo più corto. Ma se noialtri lo gavemo più longo de voialtri, ghe ne tagiaremo noialtri un tochetin, e cusì ve lo daremo in maniera che anche voialtri lo gavarè longo come noialtri. E te ogie, te pevere, te sali, andè a negarve dentro i canali. Amen. Scolta, ciò, dai che xe finìo, andemo via. Dai, che andemo a bever un quarto, sì. Sì, andemo a bever un quarto, xe stata lunga questa puntata. Mejo che sia finìo. Permeso! Permeso! Bongiorno. Cosa el desidera, sior? Pace eterna de profundis a lei e famegia. Xe qua l'uficio certificati de morte? Sì, sior, par servirla. Intanto mi no so sior, se no no saria qua. De siori ghe ne xe de tre sorte, sior sì, sior no e sior mona. Avanti, el me diga, che mi no go tempo da perder. E ora, go mio nono in stato comatoso, insoma, più de qua che de là. El xe afeto da broncopolmonite, asma, cirosi epatica, tifo nero e cagariola disenterica. Speta, no xe finìo, e anca e piaghe de Cupido, e a cuvite, e l'infarto, e ciò, el xe vecio, e dopo el ga na freve che el termometro deventa roso, che no fa che el se brusa. In più, poareto, el xe orbo d'un ocio e manco mal che el xe restà sensa anca na gamba. E mi cosa poso farghe? Giusto, gnente, solo che vorave, se el me podese anticipar un certificato de morte par uso eredità. Oh, go capìo. No se pol, sa, proprio no se podarave. Ma data la condision del moribondo, no fa che el more da un momento par altro, quasi quasi podemo far un strapo a la regola. El me fasa un piaser, el me fasa un piaser, sior uficial. Mi no so uficial. Va ben, sior delegato. Mi no so gnanca delegato. Insoma, sior coloneo. Mi no so coloneo. Mi so un impiegato de l'uficio mortalità dei certificati. Eco, e ora, sior impiegato, el me fasa sto strapo a la regola. Donca, el prosimo defunto xe nato, sa, xe nato morto quasi. Cosa gavevo dito? Che el xe nato quasi morto. Va ben, e ora el me diga. Donca, el prosimo defunto xe nato? E ciò, se no no el saria moribondo. Beh, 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 volevo dir come che el se ciama. Rosario Bara. E el papà del futuro morto xe vivo? Oh no, trapassato. I Bara sono tutti in cimitero, in loculo. Se dixe in loculo. Eh, no go dito in loculo. Ghe ripeto che se dixe in loculo e no in loculo. Loculo xe n'altra roba che serve par far altre robe. E mi cosa vojo dir? Ma varda che sto impiegato me fa diventar mato, sta. Mi go dito in loculo e se tegna loculo. Va ben, dai, dai, ndemo vanti. Come se ciama suo padre? Catalessi Bara, dito Tomba parché el gera senpre muto. E so mare? Estrema Unzione in Bara. Cosa gavé dito? Estrema Unzione in Bara, dita anche Grisantema, par via che da zovane ea pareva un fior da morto sofegà. Ma xe roba da mati. In 30 ani de ufisio no me gera mai capità nomi cusì apropriati. Mah, se vede che el mondo cambia. Ndemo vanti. Quando el pensa che sto morto, sì, volevo dir sto moribondo, el mor? Ciò, el 2 de novembre. Te pareva! E me diga l'indiriso. Via del Camposanto 47. Morto che parla. E no, ciò, morto che parla, xe via del Camposanto. Ma ben, go dito morto che parla, par dir. Però, mi so inbriago, me risulta che i morti no parla. Oh, insoma, lo disevo fra mi. El nome de lu, richiedente del certificato, avanti, el me diga el so nome. Teschio Ossetti, dito Fossa. Fossa, gavé dito? Mama, aiuto, no ghe ne poso più. Mo Dio, me sento mal. Oi, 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 oi. Sior, oi, oi. Sior, cosa ghe xe nato? Ostrega, el xe morto, mi no capiso cosa che i tien a far sti impiegati moribondi a l'ufisio mortalità. I xe cusì emotivi, ma requie in pace, amen. Maria, beh, bisogna che telefona in ospedal. Ma che nome gało sto omo? Speta, speta che vardemo in scarsea se el ga documenti. Vedemo, ecolo qua el portafoglio, vedemo sui documenti. Donca, el se ciama Cadavarin Mortilio, dito el Bechin. Ah, che mondo, creature! Che mondo de salme! Bonasera, bonasera, mi so Gigio Anguria, el gondolier che ga senpre furia. Saluto i novi radioascoltatori dea Marangona, mejo de cusì no ea podeva andar. Mi so el più bruto gondolier de Venesia, però go el fasino slavo. I me ciama el Tito Gondola. Qualche volta i se sbalia e vien fora el Titamare. E straniere co e me vede e fa un colpo al cuor, daea paura. Go vinto l'Oscar del naso, so el segugio dea categoria, eh, quando che xe in sciopero i autobus col naso rivo fin Mestre, e chi ga naso ga, se capimo, no? Mejo de cusì no ea podeva andar. De note in gondoea no me serve el faral, go do oci da gato che par do rifletori. Difati un tempo, in tempo de guera, scoprivo i aeroplani par ea contraerea. Ah, ah, Gigio Anguria, el gondolier, el ga sempre furia. Go anca ea morosa, n'è vero, ea Gigita Sportea, ciamada Polpeta, seca come un manego de scoa, quando xe acua alta, i coeghi de laguna i la scambia par na paina, i liga ea barca. Ah, ma mi so Gigio Anguria, el gondolier, el ga sempre furia. Sempre alegro e mal pasion, viva e ombre de carbon, unico mio difeto, go sempre furia. L'altro giorno xe cascà un sior in rio, e el sigava: "Buteme na corda, buteme na corda che me nego", mi ghe la go butada, e me dispiase parché la gera quea de la prova de la barca, credo che la corda no la gabia più servio, ma xe tuto parché? Parché go furia, go furia. Avanso i schei dai produtori del film Furia cavallo del West, cavallo del West che beve solo cafè, eh! Quei che ga fato quel film se ga ispirà a Gigio Anguria, el gondolier che ga sempre furia, xe vegnù fora la canson Furia. Go solo un amigo, Toni Varigola. Toni Varigola, longo e magro come un ciodo. Toni magna pan e agio, croste dure de formagio, per paura de ingrasar. El camina e po el se move come un caro sensa riode, ma se apena el verze l'ocio, tute e done el fa incantar. Eh, amico mio unico, simile, lu incanta done e mi incanto serpenti. So el gondolier più elegante de Venesia, quando paso per la via i me siga: "Ciao, sioria!" Co e braghe de bombaso e e camise de raso, magno, bevo, vedo, faso e taso. Ah, ah, Gigio Anguria, mejo de cusì no se podeva andar. Magno sardee salae coltivae soto el leto co l'acua alta, bevo malvasia in ostaria da mia zia Pina Meoni che ai clienti a ghe ronpe i baoni co fare de Entor. Vedo tante cose e taso: el teatro Goldoni che dorme giorno e note vodo, i pendoari che sporca, i staria ben ai Stari, el Lido in degrado, el canal sporcheto, Bepi che frega e muger de Carleto, e taso, e sul più beo che go da parlar, me vien a furia e me toca scampar. Eh, par e me furia, megio de cusì no e pol andar. Na volta so sbrisà a gambe a l'aria e so ndà a finir in braso a Gegia Sucona, che coi corni ghe go spacà a meona. Eh, mi so Gigio Anguria, pensé che da militar gero el più veoce. Na volta so montà de guardia, dovevo caminar da a garita al fanal roso e viceversa. Per tre giorni i me ga sercà. Dopo che i ga ricevuo na cartoina da a Sicilia, i ga capìo che gero ndà drio un camion. Ma megio de cusì no se podeva andar. Mi so Gigio Anguria, el gondolier che ga sempre furia, bevo sempre par desmentegar, un giorno me go desmentegà de bever, so morto quasi da sé. Mennea al mio confronto el me par un vecio coi cai, i ponti i faso a tre a volta e riporto de uno. E adeso che go fato a me storia, se risentimo a prosima volta, e co a me soita furia ve sauda Gigio Anguria! Zo a Patraso, ma benevolmente. Venesia abandonada, ora pro senatoribus. Venesia sconquasada, ora pro consiglieribus. Venesia taconada e questuante, ora pro mendicantibus. Giudici e avogadori de paluo, che condané chi roba per un per de pomi e dopo asolvé chi sgrafa qualche chilo de miliardi. No gh'è na lege che condani al rogo chi vol salvar Venesia e parla a vodo. Signora del silenzio, ora pro ciacolalibus. Signora di giustizia, ora pro insipientibus. Signora delle acque, prega per tute le teste da sievolo che vol far de Venesia na San Servolo. Scritori, gazetieri e stampadori, che combaté co spade, ahimè, de carta, no basta più stampar. Qua ghe vol fati che ponza i menigoi, no se salva Venesia, mondo can, giustandoghe a una statua el deretan. E a fiaca infuria, e a vogia manca, el doge sventoea bandiera bianca. Ite, Venesia est. Me xe capità l'altra sera, gero inbriago, ed invese de verzere a porta de casa co e ciave giuste, a go verta co quele de a machina. E alora, sastu cosa che xe suceso? Ah, no ti lo sa? So partìo co a casa. "Ghe xe olio de semi?" un signor ghe dixe a un droghier. "No, gavemo solo olio de imbecili." E el padovan che resta in pane co a machina su na strada de campagna. El verze el cofano pa vardar. No se avisina na vaca mogia mogia, e a ghe dixe: "Par mi chea machina no parte più." E el padovan, ciò, el ciapa paura, el core de corsa in paese, e a prima gente che l'incontra el ghe conta el fato, tuto meraveglià, mezo inspaurio. E ora na persona che gera visin ghe dixe: "Signor, no staga preocuparse, quea xe a vaca de Oteo e de motori no a capise gnente." E el steso signor, dopo che gaveva sé, poareto, xe ndà dentro na lateria, ghe ga dito: "El me daga un bicer de late de frigo." "No, paron, gavemo solo late de vaca." Un signor entra su un bar, no? E el ordina un bicer de acua, un stecadente e na candea. E se fa anca inpisar sta candea, quel xe el beo. Tuti quanti che lo varda, ciò, incantai. A un certo momento el se alsa, el tira fora i schei, el paga, el va fora. El barista ghe dixe: "Bonasera, pompier." Lo savè parché el ga dito "Bonasera, pompier"? No? Parché el gera in divisa. E el puteo, ciò, quea del puteo che xe in cae, che el voeva 100 francheti da so mama parché el gaveva da andarse a comprar el geato, e so mama no voeva dargheli. E ora sto puteo se mete a sigar, ciò, in caeta. "Mama, buta 100 franchi!" "No te dago gnente!" ghe dixe so mama. "Ma dai, mama, buta 100 franchi che me togo un geato!" "Te go dito che no te dago gnente!" "Mama, fame un piaser, buta 100 franchi, se no sigo, sa." "Ma siga queo che ti vol." "El papà xe beco, el papà xe beco, el papà xe beco!" A fio de la mignotta! A fio de la mignotta! Aò, ma che state a dì, nevvero? Compagnucci da parrocchia, che me dite a me fio de la mignotta? Te possino ammazzà, dico io, nevvero? Ce sta pure Rostechin qua. Rostechin, che dice? Sentito che gridano fio de la mignotta, eh? Urco can, fio de la mignota, no so gnanca cosa che vol dire, mi. Mi so Rostechin, so ciclista, no capiso miga ste robe in romano. E dopo ghe xe queo che va in farmacia, ciò, un tipo spedito, un tipo in gamba, sa, de quei tipi strani, no? Entra dentro. "Buongiorno, sior dotor. El me daga na fiala de strichinina per mia suocera." "Ha la ricetta?" "No," fa, "go a fotografia." Oh, questa xe bea. I do ladri che decide de ndar a robar su un polaio. E el paron, però, gera stà avertìo, parché se vede che qualchedun ghe ga fato a spia, no? E el se prepara co un bel baston beo groso da drio a porta, no? El primo ladro va dentro, patapuf, na bastonada in testa. Ciò, sto qua, al momento, xe preso a sprovista, el sente sta bastonada in testa e se mete a sigar: "Oh, questa xe bea!" El secondo che xe da drio ghe dixe: "Ciò, no sta miga ndar in serca, sa, bee o brute, tole come che e vien." Xe finìo, xe finìo! E alora, alora, bondì, fioi, fie, vece, veci, tose, tosi, mureri, uganegheri, netrubini, postini, pescaori, pasticeri, pompieri, dotori, cavalieri, impiegati, calafati, prelati, giocatori, siori, poareti, sempieti, bei, bruti, cornuti, tranvieri, barbieri, saoneri, primari, secondari, infermieri, befane, putane, megere, trufatori e gran siori. E chi più ghe ne ga, più ghe ne mete in sporta. Se sentiremo a prosima volta. Ciao!